Ka ka ni ma zo kai lo ma bar don na zo ti zo kare. Na zo ti zo na da ru ru zo ai. Ni pa tha ti na ko ra. Si si pa nang lo nang lo nang lo. Pri ta ni sa ku zo. A ka sa ta ma zo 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 na da ru ru zo. Alaw khanapa LCA Sport Day cha, September thla ningchari kung thaw hneng kung hra hlui thaw, suimalaw pachari minute paku papanga ta ma pathatli ha. Alaw nam pahne palo sarata maku mapalo tam chabayao. Jerusalem, ma peru lu to ke, moli pato, unu mi peru, ridele lu to, bi patli che peru. Tutlung tu si potlu, si lu tu re tu tu, rinong bopu, a tu tu hi chapu. Asupung chi palu chava, a tu pule li tulu. Bi patli chi a ma chu de ma lu tu ru chu ta. Alo nan ne pa tu sa ong pu ma tla chu na. Bi patli a chi, bi panung pa u nung zo, a chia pa rong pu, bi ding na ne, ma khu ma ru chu ta. Tuse khulung khutha chune se tong a su tho. Ring khuru lipulung ki sata. Hepu khulung khutha chapo lo tu tu zing ma le u. Pong ti khute lu tu nu pi pa tu ma chu de. Alo nan ne pa tu sa ong pa ma tha chu na. Bi pa thli a chi, bi pa nung pa nu zo, a chia pa rong pa, bi dei na ne ma pe ma ru chu ta. Alo nan ne, pa tu sa ong pa, ma tla chu na. Bi pa thli a chi, bi pa nung pa u nu zo, a chia pa rong pu, bi dei na ne ma khu ma ru chu ta. Bi dei na ne ma pe ma ru chu ta. Lu tu khuru pa nung wa Na pan he, pung pulung pi pa o na pa cha te, a ta Jisu Khrimi tam pa lang ta ma za so te, alaw na pa lo sa ning tam pa lang ta ma kun cha pe au. LC President Lian Tu ti chau au thli tau ka thoi chau thi si. Siapa dah, siapa dah mudi? Masila, Masila, Masila. Mudi, alo, alo, mudi, alo, alo, titi. Pasal protein, lepas orang lili. David, David, patang. Good ma betul. Siapa dah, good ma te. Sini, siapa dah, siapa dah, ben, siapa dah, ben, number 4, number 4, dah, kalau tidak, kalau tidak, sama kalau. Alo, pi, kalau number 10. Bet. Sino to naman? Good ma betul di. Chiti ka bechang di. Abi ye abi. Chiti. Ka number 12. Pa four. Papa pio, papa le, papa lo podi. Thomas, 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 Thomas. Pa ho pilo, pa ho pilo, pa ho pilo. Number 7 dia. Dia le liang, dia le liang. Aro pilo ya pilo pi. Dia aro, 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 aro. Silo jo. Sara padang lagi, sara padang lagi. Number 7, dia telah jadi. Siapa jo, siapa jo, dia dia kalau jo sama kalau di. Ada kalau number 19, Masila, Masila ada kalau di, Masila. Masila pilih, Masila jo sama kalau di, ada kalau Masila, Masila, apa ni lagi? Siapa jo lihat number 19? Siapa jo number 19? Number 10, 10. Hobi number 4. Nu tempat ni kan, klik ma. Bola hong kemah lebih, bola hong kemah lebih. Apa kah? Siapa jo? No, tak ku cuma lu tu. Apa ni dah? Siapa jo tak sama? No, tak cuma siapa jo, siapa jo. Kak, siapa jo, no, tak sama lu tu. No, tak, no, tak, no, tak. Kan siapa jo tak malu kita mata. Baka ba hu ri si jala bo ta se ta tu ba. Ol phe kho. Esta pa, esta pa, Thanya. Champion, chunge, chunge. Nuku to, nuku to, ho, ho, nuku to, nuku to. Nama lo mata. Apa ba, apa ba, apa ba, apa Turing pa, Bushi, a ta pi pa, na Australia ta, a ta ti ko ta la ta, a Turing pa, tha lo ma le pi pa, pa khang la, ta pa kha. Goodbye. Ku ta ma pe, si le thli kha.